Nok jibeak coa tinget, komen, like, share, dan subscribe ne nak video keme episode ke-8. Toi Limau Tertangkap CCTV LCC. Jibeak coa tinget au subscribe ne. Gila weh lok mak warung ai sitin lah bro. Ini ku cai pio kalau cah. Gila eh. Tunggu i garabak belek pasti gina muat nak ni pio bae. Alam ne warung ai si pisang eh. Ko kena apa? Dah bang mano tu ni jok baca kan atur kumu meliwat kumu ye. Nyo uku muat maghrib diliwat maghrib subuh menjelang maghrib. Uku mikir ko. Sudah aku muat. Oh, tak ada nolak. Ketuai kawin, au ya. Kayang minajok temei kemerusuk mai dah. Mau ko belek deh. Assalamualaikum. Ayo dong lah. Nak mau kutuk ni utang. Oh, barak kedap, barak lari jaga aku. Au, au. Tu kan yo na bah. Weh, dah lama untung kemudian. Sekian nang. Au, sekian nang. Do'o maro babdot. Wes lok o belawi go ayo. Wes lok budau. Cuma ko berat pemanyes. Saru. Dia kelok nang tegeta dia kelok nang. Weh ade kelok kemah. Ke tak ayo. Oh, namo ku sepalang aci dulu. Oi, kita ko amo ko bayar kelok. Ko udah bah. Lah ngen api ku minta tulung yuk. Te kan tetanggo, ade hubungan daleak. Wah, yuk, ya udah job lah, cerita ya, yuk. Yang buka udah kena ni Korea dia. Obat lah, biar cocok ke body kumu, bah. Benam ku minjem biar telaotos, coa yuk, buat telapu lah bilai yo. Udah? Telapu lah bilai yo. Si bato ini, dia bato, nak bangsa kuat, yuk, ATM cenat mari. Ku cakut, ku cakut do'o, menekot so aja, gi lo bai. Ku malah, ku minjem ko, ame dang ko raya, ko merayu ku dang. Abe kira ku magek ko gi ingo asne. Nadeak bak tok ica ngirim ba, nadeak bak tok ica. Malah ku doi e ba ko da. Coa yuk, jo yuk. Do'o, coa yuk pulak bilai bae yuk. Ku melek ne si ade do'o caci keme saniga ye ba ninjem do'o. Ade ninjem Pak RT saniga belakang ye ba. Si lok do'o mau upak tun tanem saniga ba. Sepalang caci ku kira juta setengah si makei caci ku ba. Heran ku ni bekom mok caci ko kerjo, coa aja ni coa. Lah, si lo kerjo. Ulo amo kom ni tu, betul sama aku. Ulo, ui. Sesuku desak ne ngen je bae yuk si do'o sekula tong ati bayar bah. Jai ku coa ko bang caci ku ya ku tenang. Lah uku minjem lem. Ulak bilai yo ku melek, nah, yuk. Ku cak lakut magiak ni, ku cak. Au ku mbet, yo, yo, pokokne ku mbet nang bae. Ada perjanjian, ku cak pulo, ku magiak, sudah ku magiak, ku mengiak agalo. Oh, wah, yo. Dia kontrak ni tidak guna ku coa bayar. Amen masalah kontrak, oh, aman, yuk. Do'o caci bak Toi bi ade naik, nah. Si lok milen dibawa, ya, dalem bulen. Lah bulen pati bayar, ye. Au. Nah, lem tabe, si madang uku ba rencana, ade ba si lok ngirim untuk taun yo. Jat lah bulan kemasan ba, baru bayar kontrak ya. Au, uku sekaligus ngen dio, yuk. Au, jat dio, pindah, pindah, oh. Dia bagi no lagi ku dia. Au, ku maki kira yuk, oh. Hoi, lo ku menang, yuk. Tu, oh, lok ku menang. Cek nikah, ye, bah. Lo tu nikah ngen si dio, oh, biasa. Biasa, oh, nah. Uku cak sedih, oke? Kasus corona, oh. Lok ngirim tu si belek nio. Kok si ba, wah, bak nular corona, cak? Oba, ayo do, oba senambul, kok si ba lok belek ni, oba senikso majikan. Si kan aku ubur, oh. Si ba memilih pacar nyambung, kalau ijai TKW model o. Au, si ba lok ilo, wah. Oba, ye, kalau terjadi TKW, ni, uku ba, joyo ki setrika majikan, pio dah, pio yo dah lupa, keleak ku nak Facebook, si ba. Keleak ku foto ne, tapi si ba tu ni, oh, kan bak marak tu nago. Au, sana lagi. Oi, cak ku nam madeak ro, tane dam lek lenget. Maso si madeak bak ne bikam ne haji plus plus. Pijit kal. Inyo ki, lai lalu ne bidi dak o, coa si nam tu luak ne bui ea. Coa keleak ku nano si cak gea nak dasei ne dio. Nak ne bi didak o. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, si, episode ade, ba. Hoi, anu, lu bidah, oh, ye. Lu bidah, na LCTV di, oh. Ya Allah, Toi. Sekolah. Sekolah. Anu, lu ya Allah, baru kenapa? Gero, nak pet bae. Wah, tulung uku, ayo mau uku ke cegai motor. Gila, uku sih. Pulo, ya. Tolong bawa karot, kerkada, oh, ya. Mana ada, mana ada pasar raya Lebong, itu selama ini gila. Sudah pada tu nak pet pun biji dah. Oh, pada itu, iya, weh, merengah, aku nyuan, pernah kita, ya. Bukan dah bawa. Ya Allah, dia anak kuyuk, weh, pada, wah. Gua masih di bumi, si bana ne baca buku belanja, cekik sama. Mamang. Mipe, Mang? Mamang, Mak. Mipe? Di umeak ku, dah. Oi, kasih dulu takut Leli. Oh, dia bak takut Leli, tun dia kena motor belakang rumah ku mona. Nana, mau aku bi, aku nak mau ye. Wah, Leli, bak aku mau nama lok ngirim majikan aku ni Malaysia. Hoi, jumua aja asal kacau, neko. Lah si Leli, do Leli, ba sabetua kerja nama salok ngirim majikan asuak kumu. Ada si ngirim. Oi, jibeak kode no jumua. Sawo be kalau madeak tun hari tu. Coa si uku do'o yo uku kam na Facebook bae yuk. Tut ngirim si maminya bela sadu kerjanya cap tuan. Oke, mek. Ko te pacang madak tuan. Ati ko ki kalau ko adu tuan. Aku adu tuan. Bingung awak. Ya Allah, awak tak kuat aku kam dah tahu ni. Alam dia tu milih tukang ojek. Yo. Asik. Baca si ya Allah, lo. Tapi Leli juga, ayo. Aku belum, aku dah dong. Kita lagu merek sama. Guru, tapi ini kan merek. Lah, aku ada merek cedera. Pae. Mak. Ade tam. Weh. Weh, lah, weh. Dah lah, Mak. Mak, weh. Mak. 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 Oi, ni pokok Toi, padeak je rano do ba saro, hukum ne ade, ayo. Saro, hukum ne ade. Pas kira ni dukun, hukum ne ade, ya. Dukun mato, dukun no, dukun ni, dukun te no maru. Ni pokok Toi, nano. Bajina, ba, ade ku makan dano, ku nano tu mini ni, nano. Lah, Tau yang kelicah. Woi, Mak Toi, maro ba na. Bana, bana, tumbi, tumbi, lem o, nah. Mindi o, nah. Mindi. O nyen. Holok meja Mak Toi. Coba tekan aduk. Maro pakai Toi. Be telepon uku. Ijai, ijai, oke. Ya, ayo. Pare. Bebe, karo bebe, bisa nambah mulu. Ade do, ade do, pinyo ano, oke, baca sekolah apa? Oke. Toi. Ade do, no, anakku. Au, au. Ade, ade. Coba minta, ha? Au. Ade, ade. No, ade. Yo, Toi, sama. Bukan. Au. Siba, siba. Beta anakku ya. Ade lah. Nah, pergi lah. Cak, weh, masih tahu dah. Weh, cepat. Cak, aku cakap minyak, weh. Aku pergi. Ya, cak, wah, iya. Nah, aku penawan tau ini. Ayo, cerita lebih. Keme kan memantau, nah, kebetulan nak Command Center keme yo ade CCTV aktif, ya. Keme apa, yo, api ba jam sekolah yo. Patut deh, bisa. Yo gen ne Command Center, Lebong Command Center. Lebong Command Center pusat informasi, seluruh pelayanan publik bisa dipantau satu pintu. Woi, canggih, canggih. Lebong, Lebong. Persimpangan Lebong yo nam kemliak. Nah, iya. Sampai Air Dingin. Nah, pada canggih. Makasih ya, Pak, berkat LCC, anu, LCC baca. Singkatan LCC, kepanjangan Lebong Command Center. Oh, jano ade ruangan. Ada ruangan itu kan ada video tertangkap, mana, Bang? Oh, mana, Bang? Ada video. Oke, Bang. Mana, mana? Jangan ada video. Wih, yo, kata. HP loi, ayo. Yo, kene tes HP. Dah, no, no. Dio yo TV informasi. Nam seno. Nam seno. Dek lem o. Itu mila kemliak do Toi nano. Jano, dek do. Jo gen ne ruangan Lebong Command Center atau disebut LCC ya nano. Jo ba ruangan. Pada sengok. Pada sengok, kering saja. Beka TV. Pada TV. TV menyeloi. TV wall, TV CCTV. Kena. Dia patut kemliak TV kau. Oh, udah buat 15 juta. Woi, Mak, murung, Mak. Mak, kau biar cakap anak. Teman dia, Toi. Kau kemliak anak ku nano. Jo kan, jo CCTV aktif ade. Teman gila, Toi. Tuh, saya tuh. Mana dia punya? Yuk, sini ke. Yo. Coba, coba, mungkin usah alat tuh, sampai kena, weh. Usah. Terus gitu. Coba, coba, Toi, coba. Yo, ada, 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 ada. Ade ne muko taman, jep Toi nano tertangkap CCTV nano. Tertangkap CCTV. Mau ku. Au, plek nu. Sekolah ni pun, Pi. Eh, Ma. Sekolah nak SLB. Bukan, bukan, si Limau. Hoi pet tu do'o nak layar yo, ade nak YouTuber Lebong o, do'o keluargo Mak Toi o, ade nyen acara ne da. Au, jano ngecek do'o ne. Hukum soal ne. Jano gen ne. Do'o, weni jang gen YouTube ne da. Kene ya lo nonton ne. Uku nonton ku TV layar. Bata Lebong yo, gesi gai fungsi ne ruangan ne? Perlu bibik namen, Lebong Command Center yo pertamo pusat informasi seluruh OPD termasuk masyarakat kulo. Dio website ne, itu do yo, nak sisi yo ade gen ne Lebongkab, jo website resmi pemerintah daerah. Seluruh kegiatan Pak Bupati, nah, masyarakat kemliak nak nyo, tinggal klik nak HP lebongkab.go.id. Gesi kan? Lebong. Lebongkab.go.id. Cuman suado obai. Oh, Lebongkab. Go.id. Go.id. Oh, baca. Ui, go.id, Ma. Temu bu. Temu bae, Pak, nak, Kak, weh. Kau jadi sapu. Sudo o, amen bibik lok kemliak kegiatan dinas-dinas, misalnya Dinkes, Dukcapil, nak nyo ade kute website, ade Dinkes, ade PMD Sos, ade Dinas Pora, ade Dukcapil. Oh, iya. Amen bibik lok nak KTP, daftar KTP. Maju, gitu. Lok. Oh, lok KTP. Lebong lebih maju nyo. Oh, makanya tiba selingkuh, tiba dan betul. Aduh. Orang kita sorot sudo, Bang, Pak RT. Oh, gawe. Api Kadis Kominfo yo, Mang? Uku. Jun. Weh, Mak. Temak, temak bae. Mak, kau nak akak, tenang gitu. Temak ba, temak ba. Usap lah, lah, Mak. Weh, Mak. Ada ni kena. Nah. Terus saya putra, putra. Cabok nak, Bek, cabok nak. Giwak. Gi. Oi, wih, padatnya. Cabok, cabok. Woi, apa putra, wah. Nyesal. Cabok nak, cabok, cabok lai. Cabok nak, cabok nak. Cabok nak, teman. Cabok nak, teman. Nah, cabok nak tu. Temak ba dio. Temak ba, temak. Terus si Bak, nu dio ba. Bak, eh. Terus si Bak, no. Bak. Mau. Ku nonton bae ke TV lah. Nonton. Nonton nu mana, Kak? Au, Mak. Do'o ke si nanye ku mane? Lah, do'o ku temnai api Kadis Kominfo. Oh, api? Kadis ne Pak Doni Swawana. Oh, Pak Doni. Do'o ba, calon ba, nue. Hei, muloi, do'o ba, oh. Lama si lo, mencet si calon, cet, selalu kuat. Alam. Macam yang tiap hari ni, di muloi. Bi, perlu Bibik namen kulo. Oh. Kabupaten Lebong bi ade aplikasi, gen ne aplikasi Lebong dalam Genggaman. Oh, aplikasi Lebong dalam Genggaman. Mak. Yo. Wih, cak HP, uku coa omat aja, cak ona. Lo, eh, itu HP. Cak ku tinggal mbeyan ni kok gak kulo anak. Tau jo, Bi. Bibi nak kemliak, Bibi mukok ne Play Store gen ne. Hah? Nah, HP Android, Google Play Store. Bibi ketik gen ne aplikasi Lebong dalam Genggaman. Oh, Play Store, aplikasi Lebong dalam Genggaman. Do'o download, sudo si download lagi, Bibi buka. Di si pau si ing lemo. Perlu Bibi namen si ing, nah Bibi lok namen misalne ade kuat Bibi kan kunai Jawa, kunai Jakarta, kunai lok si luak negerai. Misalne si lok namen daerah Lebong, lok namen rumah makan, tinggal klik. Oh. Kuliner, nah, jo ade kuliner, ade rumah makan di Dandu, ade rumah makan Almira. Betul, iyo. Cencium, mak makan jo. Cabok lah, cabok. Amen lem sadu nam nak yo. So. Oh, mudah badu kak nam. Sudo, Bibi lok namen, misalne kuat Bibi lok namen seluruh wisata nak Lebong, tinggal klik wisata. Oh. Ade Bioa Putiak. Beriang, betul terima. Jika Bibi ngut tanye, tinggal aplikasi yo sudah menjawab. Amen Bibi lima, jo kan ade Google Map ne, langsung terkoneksi dalen ne. Oi, canggih. Amen ni uku men bek ku cubo lah dah, oi. Mukok Play Store. Play Store. Store. Play Store. Play Store apa tuh, Play Store? Oh, iyo. Play Store. Tun luyen. Memang dong, Pak RT bayar utang HP. Selain wisata, ade keluarga hotel, penginapan, ade Mega Hotel, ade Hotel Pangeran. Seluruh hotel ade. Mega Hotel, no? Mega Hotel. Ade kute. Oh, ade Mega kute hotel. Hotel. Bagi ba, ku jaga depot kayu, ku mo. Au, si kado, au, Mega Hotel. Sudo o, misalne Bibi lok ATM, ade gen ne dio tok, no, oh. Nak do'o toko ade, fasilitas umum ade. Oh, berarti lengkap. Oh, lengkap. Cak kemenal ani gepak do'o. Maro belek ba. Tetap maju. Au. Ba, belek. Ay, masih ade dendam. Oh, masih ade dendam, pau. Au, sudo temau dio. Oh, itu. Masih ade dendam, pau. Sudo ba. Ayo, mau beli nama ke mobil. Au. Sejak o, amen anok Bibi yo galak do'o, jibeak do igai. Au, uku ba cegah noko, walau mapek si nano, ba biaso ne tukang ojek bayar per bulen. Jo kalau ku bika. Au, uku telau bulen coa bayar tukang ojek, no ba cigai tulung mbe, jo numpang sepak nano, amen kumu sekiro nam sangenyo, ba siap idup anok do, uku siap ba jado. Maro belek.